बहुत बड़े, फिर का रे महादेव घाट, महादेव के। खतरनाक, अपन छाती में गोदना गोदवात, बहुत पिरात। त जय जोहार संगवारी, हमन आज जाथन घूमे ला। घूमे ला कहाँ जाथन, तेला देखे बर अपन वीडियो में बने रहा। हमन मन संग कौन कौन जाथे, तेला अपन देख सकत हो। भोजराज अऊ भोजराज। संगवारी, हमन इतना बेर के देखत हन, कैब वाला ला कुछ बोल सकथस? कैब वाला बर इतना कर लगे भाई, पूरा कैब बुक करे भाई, इतना टाइम होगे बस। भाई, बता। आधा एक घंटा हो गया, भाई। ओकर हवाल खोलूं आते साथ। ये क्या बात, ये क्या बात करता है यार? अऊ कैब ड्राइवर अभी आवत। अरे बाप रे, अतना बेर में टाइम नइं लीस भाई, का करत हे ते भी जाने, लेकिन अभी पहुंचिस हबे। अऊ कैब ड्राइवर खतरनाक लगत, एकदम सूट-बूट में दिखत हे। अरे कैब ड्राइवर, अरे तेरे, अरे टीम के मालिक, अरे रे भैया, कैब ड्राइवर। अरे दादा रे, नया नया टी-शर्ट। अरे भोजराज उर्फ दद्दू, दोनों का एक नाम है भोजराज। ओ मैं हा लाला साहू। आप देख सकते हो, हम जाए बर तैयार हो गेन ना, हमन जाथन, कांकेर जाथन। क्या बात? नदिया दिखत हे तेमा कूदे बर आहन, लेकिन नया कपड़ा पहन के नी कूदत हे। अच्छा जी, ऐसा है क्या? अभी कार के ड्राइवर मन अदली-बदली हो गे हे, कार में आ गे भोजराज अऊ एती बार बैठ गे। अरे बाप रे, कैब के मालिक। त हमन अब जान लेथन कि दद्दू चलावत हे, त मन ला कैसे लागत हे। ऑटो वाला टाइप के धर के बैठे, हिदी खादा लागथे तो धर के बैठे रहने। कौन हैं ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? और दद्दू ह ट्रैक्टर ड्राइवर हरे, ट्रैक्टर ड्राइवर हरे, ओकर हिसाब से चलाथे, ओकर हिसाब से कार ला भी कुदावत हे। आगू जंगल टांगू के कहाथे, ऊपर से दिया हाथे, कब यार धर के बैठ के। त अभी हमन ह पहुंचे हबन लाला साहू के, ओकर खेत जगह, अऊ खेत ला देखिस त टूरा ह, वहा दे पानी ल देखिस त मोला चिची लागत हे कि वहां जावत हबे ना बे। जल्दी आब रे, तभे कहिथव बे जादा मत खाय करके। कोट-कोट ला खाथस, पानी ल देखथस तहन दौड़े ला, अरे तो जोर से लगत लगत। हमन ह पहुंचे हबन लाला साहू खेत जगह, अऊ टूरा ला न खेत ला देखिस तहन पता नहीं काला खाहे ते, चिची मार के साले घुस गे हे। कहाँ हे, कहाँ हे, कहाँ हे? ये तो आगे, आगे, आगे। आ बाबा, जेला पाथे तेला खाथे, अऊ दौड़थे बार-बार तहन। हाथ ला बने धोए बे? साबुन लगास कि काला लगास बे? कैसे? हाथ ला बने धोए? धो, कहाँ, देख लेते सब। दिखा, दिखा, दिखा। वो भी सैनिटाइजर, सैनिटाइजर। माटी में धोए का, माटी में? हार्पिक कि नहीं? हार्पिक में धोए। ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। त वहाँ देख, जो नोनी हे, आप देख सकते हो, साइकिल भाग मत जे कहिके उल्टा पटक के रखे हे, एकदम कि आग धरे हवे। चल राहुल। और अपने खुद ले देख बैठे, जैसे दिखाथे भाई। भैया, बालूसा दिखा दे ज्यादा। अरे लात रे रे भाई, रोमन सा बोल खा दी दो दिन। ना बालूसा एकदम फेवरेट करके, स्कूल पढ़त रहे ना, तब टेकिन डोकरी दुकान के इतना बालूसा चोराए साला। पूरा दुनिया में इतने की बार तुमने सामान लेके, इतनी बालूसा टप टप धर के धराथे। सबके सब चोर हैं साले। अलग बारे में बतात हों ना, साले अपन चोरात रहिसे, पकड़ा गे साले। क्या गुंडा बनेगा रे तू? त संगवारी हो, हमन पहुंच गेन घूमे ला। हमन कहाँ हन तेला देख सकत हव आप मन ह। पूरा लाइटिंग वाइटिंग कई लगत हे। अभी तीर ले जाके दिखाबो आप मन ला, तो चलो तीर में जाथन अब। त अभी हमन ह पहुंच गेन महादेव घाट, अऊ महादेव घाट में अब्बड़ भीड़ हे, तेकर सेती हमन ला गाड़ी रखे बर जगह नी मिलत। त ले दे के दे वाला जगह मिले हे, त अभी रखबो हमन गाड़ी। चल आ रे, ला, ला, ला। वहा दे हेवी ड्राइवर, ट्रैक्टर वाला, हार्वेस्टर ड्राइवर, एकदम सही जगह रखेस, गारी दिही सुन लेबो। मारे बस मत, तहन सबो चलही, वहा दे, लाला साहू तकवा हे। तो चलो, अब हमन घूमथन महादेव घाट ला। चलो। बाकी जन बोले तकवा आंधी हूँ, बेचारा। हाँ, देहूं मन ला। महादेव घाट पहुंच गेन ना। महादेव घाट में पहला सावन सोमवार हरे, तेकर सेती इतना भीड़ भाड़ लगत हे, पूरा आदमीच आदमी, अउ खेल कूद वाला हे, लइका मन के यहाँ। कोन कोन एत मा झूलही, तेन तेन अपन अपन नाम लिखवा दो, फिर अगले बार मेला मा हो ना, तब मैं झुलवाहूँ। अउ का गारंटी लेबे झुलवाए के? मैं मोर तरफ से झुलवाहूँ। औकात में रहो। हमन जोड़ा-जोड़ा जावत, दोनों कोई झूले बर जिद करत साले, हम ओला झुलाई का कहिके। आदमी मन नहीं झूले, हाथ बेचारा, लइका मन के हरे ना जी। मैं नहीं बताऊंगा। एती बनत हे भुट्टा, वो भी भुंजे वाला। अब के भी बरसात में भुट्टा वाला ज्यादा चलथे। ये हमन घूमत हमन, लेकिन हमन टूरी टूरा ला नवा नवा। एती लड़का मन के भी चड्डा मड्डा माढ़े हे। अब पूजा के सामान ले सकते हो एती ले न नोनी। अरे हाँ भाई, हाँ। दद्दू, ट्रैक्टर ला कहाँ लान के घुसेर देस बे? चुप कर बे कुत्ते। देख सकते हो डोंगा कई लगत, देखो, देखो, देखो नजारा दे। अबे एती, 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 एती देख। एमा रे, कई एकदम क्लीन दिखत, एकदम नजारा कई खूबसूरत दिखत हे। पूरा जूम काबर कर कि दे। अरे महादेव घाट। तो अभी महादेव घाट में आते साथ अगर मन के, जोड़ा वाला मन के फोटो खिंचाई चालू हो गे। हाँ, ये कर लो पहले। तो अभी महादेव घाट में गंगा आरती चालू होगे, पूजा में शामिल होगे मन ह। पूजा करबो कहिके, काबर के एक ही दिन तो मिलथे, वो आज हरे सावन सोमवारी के पहला दिन, तेकर सेती पूजा करे बर आए बहुत दूर से उन मन ह। पूजा करे बर आओ नहीं? अच्छा, पूजा कैसे होथे देखे बर आए। दद्दू, ते पूजा होए बर, पूजा में देखे बर आहस कि पूजा करे ला? देखे बर आओ बे। अरे कभू पूजा पाठ करे नहीं है, ये दे बेचारा करथे हो। कते कते दिन तो मंदिर जाथे, वो भी बहुत दूर दूर के। अब एती बर तीर में मंदिर तेमा नी आए डर। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। नाग अपन छाती में गोदना गोदवात, बहुत पिरात कि पिरात पता नहीं। हमर मन के तो गोड़ हाथ कांपत, हमन के तो, पर देख के ओला हमन नहीं गोदवा सकन वइसने, काबर कि हमर मन के ताकत नहीं उतना गोदवाए के। ते गोदवा डर वइसने छाती में। अरे, बाप, अरे भैया, लेकिन वइसने काम नहीं करूँ जी तो। हमन काबर कि गोदवा नहीं सकन छाती में, बाप रहो, गोदना वाला मन के। त संगवारी, अब हमन पहुंच गे हन महादेव घाट, एकदम प्रसिद्ध मंदिर श्री हटकेश्वर नाथ जी हे, बहुत प्रसिद्ध हे महादेव घाट। महादेव घाट एकरे नाम से जाने जाथे, श्री हटकेश्वर महादेव घाट के नाम से। तो चलो, अब हम अंदर जाके देखते हैं। अऊ दद्दू नहाए कि नी नहाए, पता नहीं, नहा के वहाँ जाना चाहिए लेकिन मंदिर में। अच्छा, हमको सिखा रिया है। और संगवारी, अब हमन अंदर पहुंच गेन। अंदर एकदम सुंदर हवय। हर हर महादेव शिव शंकर, हर हर महादेव शिव शंकर, हर हर। तो संगवारी, अंदर में कैमरा ल बंद करवा दे रहिसे, तेकर सेती बंद करे ल लग गे। आधा देखाय हबा, आधा भगवान मन ए साइड हबे, खाली पीली मांगो तो देखाबो। जय भगवान। तो अभी आखिरी वाला मंदिर में पहुंच गेन, जो कृष्णा राधा के हबे, जो हे जय शिव ओंकारा, प्रभु हर शिव। हमन मंदिर में आए बर तो आ गए, लेकिन जे साइड से आ हन, ओ साइड से वापस नहीं आ सकन, काबर कि ओ साइड बहुत भीड़ चलत हे, वापस जाए के रास्ता नहीं हे। तो मतलब फिर से एक छोटे रास्ता से जाना हे। तो हमन अभी मंदिर में फिर से वापस आए रहेन, काबर कि हमर चप्पल छूट गे रहिसे अंदर में। तो अभी मन सबो झन मंदिर घूम घूम के प्यास लगत रहिसे, त पानी वानी त नहीं पी सकत, तेकर सेती कुल्फी खावत हे। यहा देख तो। लेकिन एक सेकंड। चल तेंह नइ खा सकत हस का? नइ खा सकबे, बता। अरे, बिना कुछू करे सीधा चाब के खाए वाला आदमी हे, काबर कि सियान हो गे हे ना, त दांत थोरा मजबूत हो गे हे। अच्छा जी, ऐसा है क्या? वहा देख ना, अपन कइसे खावत जान, नानचन लइका असन। तो सबो कोई खावत हे, तेकर सेती महूँ कुल्फी ले ले हंव, काबर कि महूँ मन लगात हे कुल्फी खाए के, तो चलो आगे चल के देखते हैं। मैं तो अब्बड़ दिन बाद खात हूँ, मैं खा लेता हूँ पूरा। काबर कि लइका से सियान हो गए ना, कहाँ कुल्फी खाई। ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। अरे ठीक लगा थे, अपन लइका बल नू कहा था। दद्दू अपन बर अभी छोटे लेथे, बाद में बड़े लिए धान पे चाहिए। हाथ दे लेबो। औकात में रहो। और हां दे, हर एक माल 20 रुपया, 20 रुपया के बेचत हे भाई। एती का बेचत, लिपस्टिक? वहा दे अपन डौकी मन बर लिपस्टिक छांटत तीनों झन ह। दद्दू के तो समझ में आथे, दोनों झन काकर बर छांटत हे? हाँ, पकड़ा गे। काकर बर छांटत रेहेस रे? एडवांस में बुकिंग करना था। पहली ले तैयारी चालू। त सुन ना, लइका बर खिलौना तको ले ले रे। नहीं। लाला, याद न चघे रहे ना, पिछले टाइम के महादेव घाट मेला न लगे रहिसे। हाँ। और साला उतरिस तो चक्कर खा के रहा। ये मन ह कब कब झूले, चला बता देव। मैं तो जनम आज तक छोटे वाला झूलना तको नहीं झूले होंव दादा। मैं देखथंव त के मोर सर ऐसे ऐसे घूमे धर लेथे। काफी की देखो ना। और गलती से वहा दे वाला में चढ़ा दी कोनो, सीधा ऊपर ही रहन निकल लूहूँ। बस, हवा निकल गई। लाला ह मोर लाइक झूलना हे कहिके लेगत, कहा दे रहन, मोर यादेल मोर लाइक झूलना हे कहिके लावत लाला ह, मोटू पतलू वाला। ए चुटकी ह मोटू सन भाग गे। क्या बोला तूने? चुटकी ह मोटू सन भाग गे। नंबर बड़े बड़े घड़ी, वहा थारी ल देख ले, चार पांच झन एके में बैठ के खाए टाइप के थारी रखे हे। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। 6 रुपया हर एक माल, 6 रुपया में का का मिलत हे? वहा दे, काकर काकर बर, खाली टूरी वाला फैंसी स्टोर मन में जाथे दोनों झन हा। नहीं, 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 यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। वहा दे आगे, प्रसाद नहीं बंटत रे, ओतेक मत जाओ जल्दी जल्दी। भंडारा भंडारा। श्री राम जी के मूर्ति। जय श्री राम। जय महादेव, हर हर महादेव। हनुमान जी के। वाकई में बहुत बढ़िया बने हे मंदिर। तो जूता पहिन के आए भैया, एकदम स्पेशल। अच्छा, जिम के मालिक हे ना, थोड़ा लगना चाहिए, देख, पर्सनालिटी, थोड़ा मालिक वाला फीलिंग आना चाहिए। जूता पहिन के आथे। हवा धोंके बर, हवा धोंके बर के ना आदमी लगे। याद याद हवा धोंके बर आदमी लगे। त हमन ह आए रेहेन महादेव घाट घूमे बर अऊ लगभग पूरा पूरा घूम डरेन। अब जाबो वापिस घर कोती। त अभी हमन ह घूमत घूमत आ गे हन अमलेश्वर अऊ जावत हमन खुड़मुड़ा। त बीच में हमन ला मिल गे भजिया दुकान। ए देख भजिया दुकान, एती गिरत पानी, एती हबे लाला अऊ हमन खाबो भजिया। अच्छा जी, ऐसा है क्या? कैसे? अच्छा बनाया यार, लेकिन मस्त लगा। मस्त बनाया, कहाथे। आलू भजिया एक नंबर लगा, जस्ट हाँ। लाबे 50 के लेके ला भाई, सीजी राइस। एकर मुंह फार फार के खाए ल तो देख, अउ का कहाथे, अतना झल्ली सिराजी चाउर लाबे की कहाथे। पहली अतने ल तो खा ले, ले पहली, तभे तो कहिबे। एती गबा गब खावथे, ओ भी जिम वाला होके। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? अभीच्चे ओ जगह न भजिया खा लिसे, अउ ये करा गुपचुप वाला ल देखिसे, त गुपचुप खाबो कहिके तको ओ जगह खाए के सुरू कर देन। यहा देख दद्दू ला, चल भैया गुपचुप खाबो कहिके जगह ला ले, अउ ए देख गबा गब कइसे होई रहत। मोर पारी नहीं। आ का बात करे। ए, तो मोर पारी आगे। भाई? अबे मैं सामने कैमरे का। वहा देखथस भैया ला, खतरा खात ना, चढ़ा के खात। हाँ भोजराम। गप ले। बड़े चार रीस, मुंह हो गए रीस। त अभी सबो कोई गुपचुप खा के दबेली खाबो कहाथे, दबेली बनाथे ऑर्डर से। ठीक हे, बना दी जल्दी कना। दे दे जी, गरमे गरम सारा। दोनों पाला सेंके के बात हे, वो हांसत रहे भैया, तेला देख। बनात हंव कहिके। अब गुपचुप के बाद दबेली बन गे हे, सुरुआत करत हे यहा देख जिम के मालिक ह। त पहली चीख के देखा, कैसे लागत कहिके, देखा ना, थोड़ा चटनी में बोर बोर के, चटनी में बोर के गद्दा के ले खाऊंगे एक हाथ। रुक ना, तें धर अभी थोड़ा। ये दे, एक का होना करे हे। चुप कर बे कुत्ते। 10 रुपया। नहीं रे? 10 रुपया में दबेली वाला हे। तबे खा और हमन 10 रुपया देख के रुके हवन, कहे जाथे। दबेली ल दद्दू खा के देखाथे, काबर कि दद्दू दबेली वाला कस्टमर हे, रेगुलर। अपनो खाथे, अपन घर वाला बर भी लेगथे। अरे हाँ भाई, हाँ। हाँ, बेचारा एकदम चुपचाप खाथे साला ह, लीलत नहीं कर। एक के बाद चीख के देखो ना। कैसे लागी? अच्छा है। नहीं, झूठ बोल रहा है। त संगवारी हो, आज के हमर अलवा जलवा व्लॉग ला यही जगह खतम करथन। आप मन ह देख के जरूर बताहू कि आप मन ला हमर ए व्लॉग कइसे लगिस हे, अऊ चैनल ला सब्सक्राइब करे बर झन भुलाहू, अऊ ओ घंटी के बटन ला तको दबा दूहू, ताकि हमर अऊ आने वाला वीडियो मन ह आप मन ला सबले पहिली मिल जाए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। Bye.